Welcome again to my video. In case this is your first time coming across my video, my name is Apostle Capello, the truth preacher. Yeah, this is my evangelist here, Evangelist Mavico. Now, sorry about my other video, that evangelist that I want to recruit that disappointed me. Sorry about that. But I believe this evangelist that is here is well trained and is in spirit. Hallelujah. Yes, yes. Praise the Lord. So today I'm here to share the words of the Lord. He say today wey come now, we come tell una wetin God talk. I'm here to tell you things you need to know about Bible. Wetin una go know for inside Bible, more na better just put ear. Hallelujah. Because today, God is about to touch our soul. He say God wan come push you, push your soul. Because I am not the one speaking, because the Holy Spirit is speaking through me. Will you keep quiet? He say wetin? The Holy Spirit is speaking through me. Holy Spirit dey inside you. He say Holy Spirit dey inside am. So more una for hear wetin he dey talk. Hallelujah. Today, we are going to read our Bible from the book of Matthew. Okay, he say make una open una Bible, make una come go inside Matthew. Matthew chapter 6. Matthew 6. Verse. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Verse 5. And number 5. And when you pray, He come say, if una pray. Hallelujah. When you pray, you must not be like the hypocrites. He say, when una wan pray, make una no be like hypocrite. Na wetin hypocrite be? How you go dey be like this? Una wan dey pray like, Yeah, when you are praying in the church, instead of you to pray to God, you be doing, fire, fire, fire. Don't be like hypocrites. Hallelujah. He said, he go further and said, for they love to stand and pray in the synagogue. You understand? Like how you stand in the church and be praying to your God. Hallelujah. Don't pray like them. Interpret. He say, when una wan pray for inside church, una no stand, una no dey come, una no dey march. Hallelujah. Parade. Hallelujah. You get that? You get that? I tell you, this evangelist is well trained. He's in spirit like me. Praise Master Jesus. Right on, sir. Right on, sir. Hallelujah. He said again. He said, He come talk say again inside Bible. And at the street corner, He say inside that lungu for inside kogoro. Corner. Okay, he say corner, corner, lungu, lungu. Okay, slow. Hallelujah. Where am I? That they may be seen. Hallelujah. Well, let me interpret this place. The spirit has lead me. You say when we say corner, you know, as he say, it's called Ukoro Lungu. You that you after praying in the church, you take another girl to lungu. Interpret. He say una no go come church, come carry. Wetin you talk? Carry another girl to lungu. Una come carry choir member go keep for lungu. That is why I went to a church to minister. A girl seduce me and take me to Ukoro. Jesus! For church wey you go. Hallelujah. Okay, sorry for that. Sorry for that. It's a slip of tongue. I went to a church. I saw a choir master. Okay. Taking a girl to lungu. Okay, he go church. He see choir master wey dey carry girl go put for Ukoro. You were there. You were there when I pray. No, me, I no dey there. I no dey there. Ah, why you dey talk like this? He was there. Okay, okay, I dey there, I remember. He was there. When I pray, I deliver someone. Even this man that you are seeing here was a criminal. Bros, no dey lie for my head now. I no dey thief now. Ah, why you talk like this? See, see. Yeah, was a criminal before I pray for him and he changed. Which kind thief? I no dey thief. Leave my waist now. You are going to be with the right Apostle, evangelist. I'm your master here. Why you go tell me I dey thief? I dey thief? Don't accept anything I tell you because I recruited you. I want you to be in my ministry. What's your problem? This man here was a criminal before I pray for him. How much you wan pay me? How much you wan pay me? Apostle, what's up? Get out. Get out. Sorry for this other recruited evangelist again. Please make sure you subscribe to my channel and like and comment this on this video. Maybe my next video, I'm going to recruit another good evangelist. I will pray to God to show me the right one. Because all these evangelists I've been recruiting, they have been disappointing me. Hallelujah. God will bless you all.